Ndi nga tsa wolo ka Yamba. Mimi, Chiamba wa mo, Yamba nigga. Takpe Eh. Lu wange. Yamba due ba. Bata lu Lalo. Na o wa wa ma. Hey, hey. Takpe. Akwati ma. Wala due ba. Lan ve we. Chamba. M za hide zende wam u a Kaduna ne yô, m za zua iyol. Or u shin ityô tsa a ishigh la. A kimbim inyaregh iyol ne. M ver ishima me kper, me va a ven yô, a m va a ma, kua ikyav. Yem a ven. So, ôron we kwagh ne sha ci u alu m ôron kwagh ne ga yô, u dedoo u iyange u eren mo. Wan a mo zum u m da mough a Kaduna, me nyôr Katsina-Ala hen m lu a pe tsan ga. Man nan ngi kaa wen ier u kwaghbo nahan. Kimbi mo kwagh ga ya. Doo. Fatyô u zenden van. Ve gba imba er doo na orgen. So wan wa. Shikuma. Orya. Ye ya. Ah, orya. M yila ne hen yô, se mbu a ne zua u ivande nahan. Kwagh mba cian mo iyol. M mough yemen sha ityegh, ishohô i sar gbenda. M ungwa inyam tine ishohô ne, i kaa sha ishohô va la va a nyi? Kaa sha kpe nahan a yem shin ityegh. M da er tom zan zan, m va mough mo, m za ken toho, ve da wanger iyol. Tsô ayol mber, m hide u me tôô ikyaa, me za hemen a tom yô. Tema sha ikyaa, kôr a ve sha igbe. Onga ko tere me. Kwagh ne tsam iyol, tôô ikyaa wam ku. Ka nahan m soo me m pase ne, u zem iyol ne ye. Orya. Inja yô, a kure shi a nzughul. M nenge ornyar wa akondo a pupuu, shi henda nyinya u pupuu. Inyinya la i va ndyar u we, orya wam. Orya. Orya, u gba ndyar a mnyam ma cien, a ungwa hii, cier mo iyol. Ye ya, kimbi kwagh dedoo yô. Man ndyar a mnyam ma cien, a ungwa hii, cier mo iyol. M sugh ne, kwagh ne ka u me kera tema tema ga. Kper je, i yem sha shin Dan Soho, a za nenge kwagh ne ôron, ne ungwa ga? Er u je la yô. Kwagh ne ôron mo ne, man mo iyol yam m nenge mi ne, kwagh ne ka di. M za me za nenge. Ka u me kera ngôôr a mi ga. Ka sha mi. Me ngôôr ga. Kpa ka u ngôôr ga. Mba tsa gben kpe mange, u fie gben ya kunya u, ta kpe lu mange ve a tsam, ta kpe lu kungure ve. dem ne wa dugh hii, ne ngi kpa mo iyol ga. Hii! Nyakolwa yu yu. Hii! Koi! Kai! Mba tsa gbem gbem nge, ofie gbem ya kunya o. Takpe lu mangere a tsa, takpe lu kumbure ifer, takpe lu hen we hemba, kpa hemba ondo ga, hemba tsa kpe kpe mange, takpe lu mangere a tsa, takpe lu kumbure ifer, takpe lu hen we hemba, kpa hemba ondo ga, Nanso ikwe. Hey! Takpe, u va sha mo. Wa tuma la. Ka Soho, m kwagh mzughul mo, m ve shin we, me va wase m nenge ye. Ifoka do do. Ka ye ga. Ka ye ga. Hey! Nenge nenge ashe ga. M yam a yam. M la ikehe. M la ikehe. Ngôjoo kuma ze ga. Ye ne man u kaan a ya yasa. U nenge. Ngôjoo jere u kende haan. Yô, kwagh tse lu ve. Takpe, isholiyo ne taver. Isholiyo ne taver kpishi. Nahan vough tsô shin, vough sha ashe a ior. Nahan tswen. Vough nen, na nen se yan. I de nen sha itine i kinde, sha tembe. Mo, ma ken. Yawwa. Yangu mba pande vee. Sit down. Oh. Pande vee. Pande nina. Kwagh er ga. Man ka nyi kwagh er u we? Hey, kwagh erem ga. Tsô, u kera ngohol mo er ka m va hen ve u ngohol mo ga. Shi doo iyol ga. Shin me ga, kwase ugen u va nyôr ver nan ken iyol her la. Or u kaan wama. Ka nyi kwagh u eren? Kwagh kohol mo ve. Ngu nan mô nan ne ne. Kwagh ga. Kwagh u lu yô, m due ya hen sha. Kpa ngu hen ga, m yem, m da nyôr ya shin tsô tsa. Ci we tseegh, ne ve m hen mkeme, u va ve m ôr u ye. Kera ikav sha kwagh môm kpa ngu iyol hen ga, m yem a shin a. U due ya hen? M due ya hen a, bo ve ye ya. Ka a va tsô va nenge, de henen we mo ve kwase mo ku iyol ga. A va tsô va nenge. Iyol ne ga. Cia hemba. Man ngun a mo me er nena? Nenge ase heen ka icigha yam zuan er yan i van va nengen a we. Man shi ityô tsaa shin la nan shi me zuan er yan i da nengen a we fele fele je kpa. Kera zuan er yan i zan shin la fele fele ga. Ah, shi dem, i de zan we iyol ga. Ku tôndo zwa we mer, a tsa nan nan kwagh me fatyô u undun we ga. A tsa sha won nan nan kwagh me fatyô u undun we ga. M kaa a we mer, se lu nyi katsô nan la hen nahan? Kera ngu keren kwase ugen ga. We tseegh, me lu vea we ye. We tseegh, me lu vea we ye. Kera ngu keren kwase ugen ga. Kera ngu keren kwase ugen, môm môm, m kasen a la ungwa. We tseegh. Ka mimi u lu ôron ye? Mo m ôron, ka kwagh mimi m lu ôron we. Mimi je, lu ka faan je. M ôron we. Ka ker kwase ugen ga, we tseegh, m ker we. Nahan a er nan ve me da fa ya wou u due, ya wou u heera, a er nan ve me za her me da fa? Me ker iyange, va ha ijiir you, va kua we, u da fa ya wam. U tôôn kwase ugen vande nyôr ne, mi ya. Sa yange la ga. Tarkpe, m nenge u penda tsua sha shase. U ker usu shimi, ka aie? Tarkpe, or kuma or ihô, ka kumbe wou u te nan iyol. Nan ngu zenden toho, ka aie? Tarkpe, ka nan ve nyer u ken iyou, man hamba mo ken kungu a te nan. Ka Terem, iti na ian la, yilam iti na, man alu u yila ga yô, u me yila. Man alu m yila iyol yam yô, u kera mough. Cuku u mough ga. U mough ga. Yila. Kasu iti na i ka Unya. Iti na i Unya. Tarkpe, ka ku mo je. U gba kwagh. Ityô you lu mo ku. U fatyô u tan cia. Ityô you hingen a? Alu u ngu a kwagh u pinen yô, ya ishô sha na la kpo ga uhar. Yave. Nahan ma gbenda ngu u war shon shon je. M ngu a cie hen mbayemen. Ee, m ngu a mi. Ngôôr kom nô? Ka kusu. Ka mo ôr u, mo u jighilii, za shin u kusu. Za kaa igba you, wa kura u. Yem a mi. De timbir ashe sha igbayima yen ga. Mbatsa gben kpe mange, ofie gben ya kunya o, takpe lu mange a tsa, takpe lu kumbure ife, takpe lu hen we wemba, kpa hemba lu ga. Akaa nan va tôôn ma kondo ken iyol. Ngom nan mo ngu er nem ne sha won. Ikondo kpaa ka ngu a mi ga. Kwagh u lu yô, m kera lumun wankwase nan nenge mo ga. Kera lumun zuan ishigh vea shi den ga. Man kwagh u lu yô, me hiden hen ya ne tugh tseegh, kera lu hen ya ne tetan ga. Tugh tseegh me hiden hen ya ne. Man ka kwagh u jighjigh, kera hiden hen ya ne tetan ga. Ndingan tsa u ôron ka mimi, cia hemba wam u takpe ve lu ange, u mba tsa lun a u wan wama, takpe pe ve ka sha umbe, u sa ka. Yô, hemba gba za va. Va gwa lumun. Yila ne hen yô, ka u me pase ne. Kwaghnyoon va gbam iyol, man kwaghnyoon la taver. Nahan, ityô, i kpoghol tor, i er ne, mo me pase ne, kaa nen mo. Etam ko, u sa ka umbi, andi ha u, u sa ka umbi. Etam. Tôngo Kpamkor, pande vee. Maye wam. M ngu kaven je. Ah, Tôngo Kpamkor, u kav kpee keng ga, kpa mo m fa u. Mo mba yilan mo er Ciahemba Unya. Nahan ka nyi u soo er m er u we? Ah, Tôngo Kpamkor, m ungwa mer u ngu keren or kahan we ijande. Ka nahan ve m ve ye. Sha mimi, ka kwase wam a kaa er, mo m keren or u idodo ye. Nahan kper u va tsô, u za nenge, lu ku u fatyô yô. Oh, ka shami, or vesen. So, etam ko, u sa ka umbi. Dedoo. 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 Boro di yô. Boro. Ungwa kwagh u toro ka akpa. Ee, m ungwa. Ora ve to. Se ityô i mba gwa, ve mba tan icin se. Kwagh nyion la a bee. Se ya, doo wase, ve kuma se ku ga. Saa una mede koo, doo tsô se za ga. U nana lu i righto u wase a ve la, nana de. A ze nan hingir ikondo ku i tor. Ka vough kpa. Orjir. Ka me kôr. M sugh. U kaa vough. Ya u mba, m sugh tom. So, ka una va dugh ene? Ngu yaren shin? Man shi u ngu hegen u kasen a la ne her je ka? Een, m ngu heregh. M gba ma pe môm ga, ka kwagh u a kôrom ve u nenge m lu eren je ne. Yange mba zua a wanjande ne. Ka kahan zan zan yô, kera lu nen ian i shi dughun awon ga. Ka m zua jande ne, m kaha zan zan. Ka u ma se shin je u lu nenge m lu masen kahan hen ne. Sha igbar hegen je m kera nenge we, gen fam u kera ngu hegen u kasen a la ne heregh ga. Een, m ngu heregh. Yam sugh. Man we u ngu za ana? Mo kpa yange m va zua a eka uhar di er we nahan. M kimbi mba inyaregh ve kaha. M lôô cicam bee. Nan hingen ayange kaa yange m soo ma m ze shimi. Nan ma m da tsuwe toho u lu keren la, ma m hee kera. Ai, u er kwagh duu. I lanen ishima. Ka me yô, u da vihi inyaregh, na mba er we u vihin ve da kaha we. Aya, nenge se mba a wasen er ka u wasen mo ne. Ka m na iwasen kpishi. Aluer wanyiam a lar va due, mo ka me na u wan iwasen wam u tsukur u m lu a mi ne yô. Ka ken iyange u ôrom ga u yem u da, ka mba er inyaregh, ve vihi inyaregh yô, ka we nahan we nyi? U ôrom ma m da kaha ga. Ka mo yam nenge we ga. Yam nenge we ga, ijian fo mo kera we hegen ne ga. Yange ma m da zua we hana? We kpa u kera soom hegen ga. U da zua kasev u mba u soo yô, a kpa u kera vihi ishe u sha a mo ga. Ka yange ma m da zua we hana? Yange ma m er nena? Ai, kwagh wou la. Ka hana u lu yaren a? U yaren ka shin ifi shin pe ifi ete nyi u shin ken hene? I pe i lu her la. Ka u yaren je la. Nahan u er mo u va nenge tom ye ga. Kwagh mo nôngo nôngo ôron je la. U va nyôr me nyôr ken zwa. U me er tam u van va sôr u tom. Ka sha mi. A de m nyôr shin mi. Baa me va. Sultan. Shin me fe me wankwase ne, me va nenge mo nahan, guda shin ma m gbe wan drough wam, kaan tom u mi tsô. Kai! Etam a kôr u san ka umbe, anjira o, u san ka umbe. Etam a kôr u san ka umbe, anjira teren, u san ka umbe, u san sha ka umbe. Ken takpe sen va shin mo je kpa u we wa ishima u bom u ti kamfa ga, ken takpe sen va shin mo je kpa u we wa ishima u bom u ti kamfa ga. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na, nyam kôron a na. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na, a nyam kôron a na. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na. Tam a kôr u san ka umbe, anjira o, u san ka umbe. Etam a kôr u san ka umbe, anjira teren, u san ka umbe, u san sha ka umbe. Ken takpe sen va shin mo je kpa u we wa ishima u bom u ti kamfa ga, ken takpe sen va shin mo je kpa u we wa ishima u bom u ti kamfa ga. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na, nyam kôron a na. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na, nyam kôron a na. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na. Etan ko u san ka umbe, anjira o, u san ka umbe. Etan ko u san ka umbe, anjira teren, u san ka umbe, u san sha ka umbe. Ken takpe sen va shin mo je kpa u we wa ishima u bom u ti kamfa ga. Ken takpe sen va shin mo je kpa u we wa ishima u bom u ti kamfa ga. Takpe u Satan wam, a nyam kôron a na. Iniongo yase, u yar vee? Wan wama, er ne u we iyongo nahana? Ka u nenge tsungwa kwase u or tsô maa u sughun we mihunkwase a? Sughun we mama u yar vee? Ka nyi kwagh? A kwagh kpee ga, kpa m nenge a u me me yem inya. Wa mbu ngua wa bom shin inya ga. Wane, u we ikyav you tsô. Ka bu kwase u nengen a mi ve tsinen ramen a mi ne. Yem kwagh wowo. Wowo. Ma u ngu zan hana? Me za sôr kwase u anmgbian wam, er ya a cinga pa yôôvon la. Aho, ka sha mi, za u hide. Ma i saan mo iyol a mo i cia hemba a lu wan la, kpa kwagh u shin yô, iv u ca mi hii la, i tee ka wan kwaghbo, isho i uhar la, i terem. Man shin a lu wan kwaghbo shon a ngohol cia hemba sha ikev yam ou? Wan ye kwagh u er cia hemba nahan, ngu kaan kwagh a kempe tseng, man been kera yô, kempe shi ande ki ityô. Ka di or u dimin iyol ga yô, ngu kaan kwagh na heregh. Ungwan va ande sha mi je kpaa, a nenge mo ga. Ai, or ya la zan nyôr pe shi dem a lu ga. Zan nyôr pe shi dem a lu, mo da shi dem ve mo. Wa van zo mo. La nyôr pe shi dem a lu ga, de bi da fa wan kwase ne tsam. Kwanta kwa do yo jibirine, akombata mawawa ya lu odoga, maji amba ya lu odoga, mawawa ya lu odoga, maji amba ya lu odoga, ata kwa do yo kumbo gbe. Kombo gbe jene ka kombata, ka kombata ta kwa to yule je gbe jene, ka kombata ma wa wa ya lu doga, ma ji amba ya lu doga, ma wa wa ya lu doga. Shire tom ne ve. Mo zo ngôôr ga tsô. Een, m za zulum er a pa shon yam ter ishe yô, m nenge kwase u anmgbian wam a yar tom nyian. Ka sha mi. Man we mba yila iti you ian a? Mo iti yam ka Dowese. Dowese, u wa ishima mo, me pine we akaa kpishi, kwagh wou u lumun yô, mayange de vihin ishima mo gôngwa ga. Ka sha mi. Dowese, u ngu wan u ana? Mo m ngu wan u or ga, m ngu kwase u or. Kpa or u a marem yô, iti na ka Atôivive. Aha, u ngu i Katsina hen ve nom u wee? I Katsina hen yam, m ngu ve a nomom ga, m ngu ve a anmgbian wam u nomso. M tsa ve a nan, a yange m kera. M tsa ve a na hingen, kuma anyom ahar shin atar je kpaa. Sha mi. Anmgbian wou la mba yilan un ian a? Iti na ka Akpuru. Akpuru. Man ka hanma ve hii Katsina heen ne lu? Mba ve u yemen shin iyol cii Juladako shin la. Juladako, Juladako. Dowese, we lumun yô, u wa ishima mo. So, ve shi pinen u wan kwagh ugen kpaa. Shin kpa m kaa a we je, mo m ngu fatyô u vihin ishima a we ga. Kwagh u pinen ka kwaghbo ga. Kwagh u pinen u m lu a ikaa sha mi cii yô, m na u. Doo yum. Shin m nenge we, m peme, u ngu kwase u or ga yô, ishima i yohol mo shimi, tôô me m zua zua a kwase u me er je. Man u va kaan we, u ngu kwase u or yô, ishima yina a mo me doo ga za, u va karen, nahan yô, ôr mese yô. Een, mo m kera ngu sha ikev i nomom ga, shighe m lihe hegen. Kpa m gema m mar mbayev a na. Nahan yô, or ka nan pinen ishiôr kpa ka i taver mo u lumun. Tsô, m mough hingen, m er nom. A due ga kper se ve ngôôr, m lu ityough gondo a or la. Inja na yô, anyom a kar 10 ga tsô, maa mbayev mba m maa ve a nom ugen la, ve mough, ve gba va zaan nan iyol. Maa dooshima la a doo ga, m ne bee. Sha ne a nom u iyange i me la a kpe, kera ngu uma ga. Aluer m mough mer nom ugen yô, or u nan eren la kpa, or la nana tôô kôôn yônov. A me fatyô u da gban ura ma pe ugen, za kôron orgen wuhe ga. Ken yô, mo kpa m ungwa, lan doo ungwa ga. Ahan, u ma m mba i ume. Ma mba er uhar, u nomso man u kwase. Amen. Lo wese, m ungwa. M ungwa, a m ma kwagh u ôr yô. Kwagh u dedoo u mba ôron iyange nana? De me va kurun yô, me va sha ya, va fa ya shi me zua ishigh ve u nan ve ungwa ga. Ka sha mi, m ungwa. Kpa u ôr u tiam ma u ôr mi iyol ga, we ke yila ye? Oo, mo. Mba yila tiam er Camba u nya. U nya, u nya. Ka u nya u sha mbajôô ne? Ee. Nya wam, u ka. Ahoo. Nan ka hanma u kana? Mo m ngu or Mbayen. Mbayen. Ka sha mi, a za u va ga. Ka wam so sa shi gen. Ka sha mi. Etam a kwagh u san ka umbe, anjir a u u san ka umbe. Etam a kwagh u san ka umbe, anjir a teren u san ka umbe. Atyô mba shi u mough yem hana? Mba kpa m nenge a na ga yô, i de m yem. Kwase kwa dango. Kwase kwa dango ne ga. Mba kpa m nenge a we ga yô, m nôngo u hiden yemen. A na kpôm vough a mi ne, kar va ngohol yam angerem. So, Lu wase? Cia cia yô. M za ye ker la yô, i va ma a ku kpa ne. I va ma a ku a ya. Ma mhii me m yam u tswen yô, m zan zwa ga. Ka nahan ve m tee m hide m va pe u lu me. Sha ku gba nenge ihiar, m ngohol môm, u yam u gba me yar, mba maan mo iyol. Wozi ya nonga. Hey! Ka nahan ve m a na u môm, u gba yam u gba me yar. Yô, tsô. Ena chong ngeen van mi nga suma. Mba za gbem gbem. Orfegben ya kunya o, takpe lu mangere ata, takpe lu kumbure ife, takpe lu hen we wemba, kpa hemba ondo ga, ungwa tsa kpe mange. Ka kubo je. U gba kwagh, ityô you lu mo kuwe. U fatyô u tar cia, ityô you hingen a? Mo ôr u, mo jighilii, za shin uku. Za kaa igbayol, kura u. Yem a mi, de timbir ashe, igba i ma yem ga. Ior i tindi ishe, kwagh va kesen. Yô. Camba, nyen m kera nenge we ga, ka nyi ye yere? Mose, nyen m za tôô mhen yô, aluer m tôô kwagh ne ayem ayem yô, m gba hen we ka ahumbe. Mo m lu eren, ian nyen de ve nyian, shi nyi de ve la kpiligh u nan mbe ve. Sha u fa er kwagh ne lu cuku cuku sha ishima yô. Nyen a kwagh u nyoghol cii, m ungwa yam la, i gban shin u ya. A je, m ungwa yam la je gban shin u ya. Shi ne dugh ishi. M tôndo zwa a we mer, aluer u lu u vôson mayange, ne nenge sha mbayev ou gaan? Mba ayange ne, kwagh u vesen u a ne mbayev yô, u nengen sha mkpeyol ve. So aluer u vôson yô, u wa mbayev mbala ken makeranta, u zaan a ve iyouci, shi vea hia iyol yô, shi ngi yamen ve akondo sha shighe shighe. A ve vôso nan, a kwagh u se lar se zua a mi, se yan la, ve fa yô, ve kpaa ve yar vese môm. Hen nahan kpa shi a vihi we. Aluer akaa a u ôron mo ne, ka a ishima you mimi yô, ka sha nombor ga yô, kpa shon ka kwagh u kpen kpishi. Yamba. Mighan, shi na fe ken u yar la, ken iyol you you shi ker anmgbian wou u nyenyou u da sôron kwase na tom la. Mose, tera para, se yam ga, shi ka anmgbian wam kpaa ga. Ijodo sha ngi a her a ye. Nyi ka or u nan. Nyi ka or u nan jighjigh ken a na. Hanma nyer ya inge yô, man a kaa er shinkafa la ka i na kpôô kpôô. Inja na yô, zende zamba sha u mbaatende mou cii, ka mba mimi ze. Mba tsa gbe gbe mange, ofie gbe ya kunya o. Takpelu mangere ata, takpelu kumbule ife, takpelu hewe wemba, kwa wemba ondoka, umba takpekpe mange. Kpa ka nyi va dugh shin mo, ka nom iyange? Ka ma ôr kwagh shin ikyev, va due sha we yô, ka ikyaa. Ikyaa? Ka nyi? Igban m nyôr ityough shin ku, u ku kôron. Kwagh u a kpiligh iyol nahan? Kwagh u a heregh yum nahan? Yen m mough yaren sha ikyev, yemen sha gbenda, sha u za isan gbenda. M kaa her la, m nyôr shin ape nyen m yar tom yô, m er tom jighjigh, m mough m za, m toho, m cinin m hide yô, nenge hum sha icar. Humu! Wu! Wu! Wara ka bi. Nenge humu! Wara ka bi. Wara ka nyam kpôô. Nahan ye m mough m za ken toho er m za nenge. M za ken orshou, orshou la kaa a mo er, m za shin tyen u ngôôn. Nahan a va ôr kwagh wam, nana ôr nana mba yem a mo. Yem a mo keng, gema mo war ga. A ôr kwagh la tsuku tsuku. Ka nahan m gba m lu fefa, m ve shin we ye. Mo ôr kwagh shin ikyev m lu her yô, mo ôr kwagh sha kwagh la, ndi yem, za kaa ityô you yô, ve lu a sha mana la, ve nenge mo sha la, ve tsa, ve nan pepe a ase kasa a ikyav, ve ôr kwagh, ve tôô ikyav me va ken, za kaa ve nahan. Kwagh ne ve ngu sha we, iyange lu sha tumbe nahan kpa m de me i pever ga, m ve je ne. Kpa m mô ga. Ka se dang u vough. Vea lu ga. Mba tsa gben kpe mange, ofie gben ya kunya o, takpe lu mange ve a tsa. Ah, takpe je va. Wo ko pande ga. Pande ga. Tem u kôr m va sha a we yô, igba yam kusugh, m tindi nugh sha a we. Ka nyi? Kusugh mbala ve tindi nugh er ve mba van sha u va ôron kwagh wam, iyange i kasua u a sha mi na. Wai, ka kpe ve je va. Ma kwagh zôgh iyol nahan. U ôron m ma hemba moughon, u de ye anmgbian ngô kpa. Ka m kôr va ka angahar ijime, m za shin igba yam, nahan mba van iyange la, m ôr ve kwagh u hii ve, m za ôr ve jighilii, m kar hii we ga la, ve kpa ungwa. Ka kper je la, ka sha mi, ka iyange la, ka kper je la. Etamen kôr u san ka umbe, anjira u san ka umbe. Etamen kôr u san ka umbe, anjira te u san ka umbe, u san sha ka umbe, ken ka pese ma shin umbe. Ôrom ase kwagh u u kaa wer u soo u ôron mo la. Nenge, orya wam una lu za tsan hen iyou i kwase na u sha utar la yô. Nahan wea lumun yô, ma u va hen iyou yam nyian, ma u va lu a mo tsô, ma u va yem. Ashekuma, Ashekuma. Tarkper, va. Oh, kuma na ba mi kwa. Ashekuma. Nenge. Tumbu ne ne, ngu lian ve we. Nahan me tsa sha iyol you nyian. Shin er dashi ne, i lu we gbe pe u kura ga nahan kpaa, dashi gba sha a we. U ungwa kpa? Orya wam, ka nyi i er? Hey, ka u pine u pine kwagh ga. M kaa mer mbu a lian ve we. Nahan ka u kôr u dashi ye. Ka sha mi. Wa eren ve. Nahan i nyian ve. M fa ga tsô, m za wa Kasenenge ahô, mer a va nyian. A doo ga tsô, Kasenenge una va, a kuma mo ave sha hunda. Nahan Tarkper una fa er m lu eren idya yô. Hii nahan, m er nena? Shin a doo ga, m mough, m bugh iyou. Tsô Kasenenge una fa ga, m ne ngu. Tarkper u kôron una nôr kunya. Nahan mo kpaa, me due ken kunya, hen mo a vihi sha ci u, eish! Wahar mo ve, m er nena? Ka nyi u ngu kra kra nahan a? U due ku won, u nyôr ker. Gema ken, gema ken, gema ken, ka nyi i ze u iyol? Kwagh erem ga. Shi ya. Ka nyi i ze u iyol? Ka nyi i ze u iyol? Ka nyi i ze u iyol? Shi u ngu kra kra nahan ye. Kwagh erem ga. Tsô ka nyi u ngu kra kra nahan? Kwagh erem ga. Wahar mo ve, m er nena? Brother, ka nyi i ze u iyol? Ashekuma kwase wam, a lu kpa ijen i ze u iyol ga, ungwa kpa. Yange igba kura mo yem a mo shin Kusuv. Yange or la kaa er ma iyange je, tsua la a de benden mngerem. Una bende mngerem yô, Ciahemba una war. Man shi se, se fatyô u pirin usu la ga saa una va iyol na. Kwase wam nenge, ian kera ngi hegen i me yem sha Ugbe, m za va a or la a icuo, a va pir usu la iyol na ga. Yange kaa er, aluer se sea soo u pirin usu la yô, saa se se nande iyou la jimin cii i hia. Nahan aluer se nande iyou la yô, iyange la je, wan u Ornyar, Ciahemba una kpe. Nenge, aluer se nande iyou la ga man mngerem kar gba hen tsua la a bo yô, mo man we cii se kpe. Shi aluer Ornyar va iyol na, va pir usu la yô, me kpe tswen m undu u. Nahan m pinen we mer, hegen gba pe igba yam i Kusuv ve va kura se, se yem nahan, se yem a? Orya wam, mpin u u pinen la, taver mo u nan ikyar sha. Gadia u nenge, u me kaa mer i wua Ciahemba a doom ga. Shi mo kpaa, m mar wan u nomso, me fatyô u lumun u wan u or. Ashekuma kwase wam, nenge, m kaa we mer, igba yam i va kuran mo yem a mo tsô. Ashekuma, nenge, aluer kunya ngu kôron we, se wua Ciahemba ga yô, nenge, uma wase una saa, ungwa dedoo. Mo yô, iyange i se lu yemen Kusuv la, se kura ikyav cica mbi dedoo, se ver ku won. Nahan a mase shin a kuko kar yô, se ta usu, se nande iyou la i hia. Nahan ma a hingir kwagh u mbatsav. Ityô cii i tôô kwagh la er ka kwagh u mbatsav. Igba yase gba u vea ungwa nahan, vea ungwa nahan vea va nyôr hen ya, ishima ia doo ve ga. Nahan vea kura se, vea yem vea vese, kwagh wanger. Ishima yase i taver, igba yam i Kusuv ia yem a mo. U ungwa kpa? Ka sha mi. Kwagh a de zan we iyol ga. Ya, di ya. Mba tsa kpen kpen, u fie kpen ya kunya u, Ahoo! Kwagh u i kaan er ka Tarkper te Ciahemba ikur vea pue u zende ne ka mimi zee? Aluer m za un nyi kwagh, man kwagh ne va due yô, a yilam, er mo kpa m kaa, m za tile hen atô u ityô i Mbayem, m ôr kwagh la. Nahan mo kpaa a wam ken atô u mbatsav mba hen Mbayem. Aluer m kera ôr ga zan zan yô, Ciahemba una va due ken ku. Guda me da ôr un kwagh ne. Me da ôr un. Pande na. Wai ga, ka Asenôngo ban ve. Ka Asenôngo ban ve. Ka nyi kwagh ne ngun kpa? Wo, u i ne ete. Ka nyi kwagh? Wo, ka ana? Asenôngo. Asenôngo, nyôr ker. Wan shin mo. Ka ti na mo tsa. Ka ki ya ne ne. Ayol ga. Er imo iyol je ga ne. Cian u ôron ga. M fa. Fatyô u heen, fatyô u tsenen u or. Asenôngo wan wam, a lu nyi ityô ku kpaa ôr, fatyô u tsenen we ga cii. We, me yer u kwagh ga. U fa dedoo, shin we fa ga je kpaa, kav sha jijingi er m keren kwase u Tarkper yô. M lan ga. U kav sha mi. Kav jijingi. Nyen Ashekuma ken m la lu vea na shin ya na, shi u vea nyôr yô. Mo kpa m de ga, m za. Ka nyer a sha akpe u la man ve Ashekuma ken iyol. Mo teelee man ve tile. Nahan or lam sha ku u wan wou u saa toho ne. Sha kwaghôron ve yô, gba keng u a nande iyol ye sha ku. Aluer a nande iyol la ga yô, icigh ki yange i tambe yô kia vihi. Man aluer icigh ki la vihi yô, vough kwagh cii vihi. Kpa aluer a nande iyol la man icigh ki la hia yô, iyange la je. Nahan sha iyange i gbe u igba ve yem a ve la, ka ken sha ngom ne kpe ye. Kwagh ne cier mo iyol, shi ka nyen kpaa, fa me ka ve. Wa u ya ye. Nahan ka me ve m yer u kwagh ne ye, u ya ishima a mo ga. Tsô kpaa, ka Asenôngo wan wam. Ka pe iyôngo i ka Asenôngo nôngo, pe iyol je ne. Ka ngu a kwaghôron Tarkper ga. Mo yô, kwagh u m fe yô, tile sha icighan i mimi. Ka mo yam va mbayev mba nan ishima yam, kpa ka mbayev yam ve va a mo tar. Man er me via hen nahan, m mba ve doo ga, m ungwa imo ve zan zan hegen. Vihi u kwagh ga, laha we ga, ve fatyô u nôngon iyol sha ci wou. Tarkper kpa fa er u hembe or, u hembe ityô ga. Hegen yô, m ta gambe sha uwar. Kera va a nyam ga, kera ngu van a nyam ga. Ve va a nyam ga. Or Tarkper soo cii a er a mo, un kpaa a maa sha hemba fa. Woo ngô, ngô ken ya. Kwatsan kwagh tor u shi gbilin ne, a kumba tsa, ma wan wan ya lu oto ga, ma ci ya hemba ya lu oto ga, ma wan wan ya lu oto ga, ma ci ya hemba ya lu oto ga. Kape Ashekuma ne lu kwase mbatsav hen mbayev ne? Kape m fe ga, m keren nyam shin tsa m ungwa mimi, m henen mer ka jer me zee. Aya yo yange me ya me ure ityô ka me nenge, iren igede ma aluma, igede ma aluma, ma i hoo mo yum kpa. Vesen a kuma pande ve? Vesen pande ve? Chamba. Shi ka nyi u va dugh ya hen ne? Vesen, m za vôso kwase ve, m va mo va tese ve. Kwase u nyi? Kwase u nyi? Ere, lu ne hingya sha. Mo wan u mo wan u taver ityough. Ka m na ve medical ve hingya ne ga. Ka nyi shi ve we hen u, u wan u wan kwagh ga. Lu ne hingya sha. Ve de la. Ve ne hingya. Ye ne. Kwatsan kwagh tor u shi gbilin ne, a kumba tsa, ma wan wan ya lu oto ga, ma ci ya hemba ya lu oto ga, ma wan wan ya lu oto ga, ma ci ya hemba ya lu oto ga. Chamba orya wam maa, or u nyen se za hen ya na ve za zenda se yum yum la? Lu won ve a na ngu nena ve nyen za zenda se yum nahana? Kwase wam, akombo ka tsaa môm vem. Mba pya ve môm mba yem. Ka se u kaan nana? U nyen zendan hen ya nan je a fôu ga nahan ye? U er un kwaghbo? Wam. Ape tar na u lu je na. Tar na u lu je na. Chamba orya wam, mayange i de zough iyol. Er mo m soo yô, a lu hana hana, kpa me lu ver we nyôr. Kpa mo maa de zough iyol ga. Kpa mo maa de zan we iyol ga. Shi me, me ôr u yô, wea nenge a doo, shi a lu we kunya ga yô, man se yem shin ya u anmgbian wam, man se za tsa shin mi. Zan zan, kpa me na a we icivir yô. M na a we icivir hanma kwagh cii, m eren ve. Zan zan, man se va zua a gambe wase. Er gambe a lu ken iyou yase hen ga yô. Aô, m wa kwagh u ôr ye kwase wam. Chamba. Orgemer yô, m soo me kper hondo tyough ki, m gba se gema se mlegh a ner ican ga, se mba hemba ican ga. Hondo tyough ki, nyi m sha shi fondo fondo fondo, nahan mo ka me kenger a doon. Nze shi nenge tam u ku, tam u ku na kpa. Nenge se tar kper di yô, ngwa kper. Nyo. We, we nyam fe ku sha ci u wan na, sha ma wan wan kpe, sha ci u wan na. Wan yi kwagh. Ngohol, asange a keghen man, ma mii, or yem ken ya, or yem ken ya yô, hanma iyange, u kpughul ishange i kighir mo, wa ken zwa, sôr iyol. U gema jime, u lihan ken ityô ki zan, u ta cia. U ta cia sha mtôôm ma zan man nyiin mbala. Ayange kpaa nyiin. Ve nan sha iyange i sha utaan la yô, hide va. Wea va yô, va a mo shule ki nom ki wa kobo utaan. Sha u a na ikegh cii. Mo yô, er m ve ivia her mbayev mban nahan, zough tindi her yô, ivia me da kohol orya wam u nyan shin gema. Kpa aluer ka sha vihi ishima yô, ka kpiligh kwagh. Mo yô, aluer m ve ivia hen mbayev mban nahan, m zough tindi her yô, da me da kohol orya wam je ngem. Kpa aluer ka sha vihi ishima yô, me kpiligh kwagh. Mba tsa kpen kpen, eh, u fie kpen ya ku na u, ta kpen u mangere a tsa, ta kpen u kungure ife, ta kpen u hembe wenda, pa hembe ta. M nenge ve. Oh, ashe ne. Oh. Man u wa ikyav ngu yemen hana? Mo ya ican iyol ken mbakuman. Mbi yem, me da kohol ior av. Kwase wam, mo wam kpaa. Tsô mba i kpe ve mba yem se. Mba wen i mem ishihi ya hen ve, ve soo hua. Tsô we kpa shi u tôô ikyav a tso u yemen hegen yô, u undun ve a ana? M nenge ve, mo ikyav yam mbi dugh ken iyou la nan ga, kera mbi nyôron ker ga. Mo u yem u me da kohol ior av. M ya ican iyol ken mbakuman. U ican ne kandem. Wan mo yam mo gba den tsô. eh, u fie kpen ya ku na u, ta kpen u mangere a tsa, ta kpen u kungure ife, ta kpen u hembe wenda. Awajima. Gema jime. Maza shi. Maza ma jira. Amase. Ka shule ki no ke nini. Ka shule na kwa kwa je ne. Amase kuma uta kpaa. Wea yem yô, va mough sha use, sha ikegh sha uhar la. Wa gur ne ken uwegh u, lôô beren ne kpaa, wa dôô a mi, de nyande, nyande ma pepe la ga. Tôô cii ki, mough da nyôr hen ya u orihyom wou, nyôr hen tembe cii, due hua u ker la, gba gbenda, gba yem yô tsô. Tsô u de nyôron her akaa a gbenda yô, man tile, ua cimen, gema, ver ishi sha ya u orihyom wou la. Sange ngahar, her akaa a gbenda la, keen, man shi keen, ver ishi sha ya u orihyom wou la. Ka cia, u been yô, gema tsa ikondo ne, ver hen doo ngahar a u, nyande sha bende la, maa ndôô, maa haa tsa ikondo la, lu saan a tsa ikondo la ga. Nyande maa haa sha mi yô, tsa ikondo la, maa una ye usu. Oh! Nyima ior tsuugh maa kôron sha wa, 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 wa. Yô, ungwa, Aôndo una kume, gema sange akeghen atar, maa haa ken zwa. Kô a pegh ne, wa sha zwa. Gema sange akeghen, hamber ker a pegh ne. Tyaee! Lu a pegh ne sha zwa. Gema jingi un fii, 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 fii. Maa je u hembe, maa ye hii weren. De deen u jingi ga, zan zan, Aôndo una hii u nôôn. Una nôô kpaa, de deen ga, jingi her, nyi a er a duran yô. Ooh, sha pe lu wou, kpa lu ken iyol you. Ahumbe a soo iyol, i ver iti sha zar, sha saseki iyol la la. Ngula we nôô shin tsuwa la, a i too, wan we u ne wan. Mba nan cii ne kua sha. Sutya ior mba gwa. Ior mba gwa, rumun. Yange m vande pasen ne mer, kpa Jehova kôron nahan. Me kaa yô, kera ngu fatyô u peren sha ga. M yer ne ityô yam me. Ah, Aôndo ve ato, m sugh ityô mba gwa cii. Mba gwa, rumun. M nenge ma er tor a lu kera fatyô u zenden sha ga yô, a ker un angahar. Ka sha mi, a me kôr. Kpa mo, sha mhen wam yô, i gba m tukwa Ortar u Mbaiwende, a lu angahar a tor. Ka sha mi, m Paulu Jio, Paulu Jio, u kaa ka vough. Mba tsa gbem gbem, u fie gbem ya ku na u, ta gbem lu mange. Were yô, m nande iyol a tso cii la una hia. Sha hemba se na wan u unyar la una kpe. Ve kôr wan nyi kwagh, i ka una wua icighanhemba ia iyol a ve. A kwagh ne, za ya tor wou u mba gwa ve vough la shin inya, ka sha ônov av u vea er tor sha mi ga. Mba tsa gbem gbem manger, u fie gbem ya kunya, u Takpe lu manger ve a tsa, Takpe lu kumbur ifer, Takpe lu hembe wenda, kpa u hemba mdo ga, u mba Takpe. Gbem. A gba shin je, a nyôr ve. Ka sha, a gba shin je, i tsough, i tende tsô. Ior hen kwagh. Up. A tende fese. Ka kwagh ye. Ka va ne, va ne, va tôô ikav, ikav yam nyôr. Se ne ken. Va ne, va ne, va. Va ne, va ne, va. Ah, acha kuma ye. Ko ba, ko ye nyua. Ye ya ye. Ko ne ko wo de ye nyua. Ko ne ba. Ti ve nyôr ve. Ee, Sule. Sule da van. Ka ti ve nyôr ve. Fese, ka m tende, ka nan nom me ya sha er nan na ve nungwa ga. Ka sha mi, u ya wa. Awa kwa shin ke ka wa wa ma su je ne. Un ka, ka sen Takpe je ne. Takpe. Saa ker sha uhar la, i tôngo ga. I tôngo di tsô yô, Takpe una bee. Lu ki wan kpa ki bee. Takpe je va. Ya a nyi a yem yô, u za kohol ya. Lu je va shin inya. Wow. Ve se mbu u wanger ga tsô, u zua a na u shima. Wan u ne ya tor, ne hem u kan kua wan u mba Takpe je ve sha mi cica ku ôngo ve. Cia yange hemba yem ne vihi u kwagh yô. Mba tsa kpen kpen er u fie kpen ya kunya, u Takpe lu manger a tsa, Takpe lu kumbur ifer, Takpe lu hembe wenda. Wa. U vande vea? Wa gbe a je la. U ngu de va ga. Ega, ya tôô ikônough ngu we ter la. Akpala ju a? Akpala. Kangi. Er m kôr u nenge mo heen yô, ka sha u va umbur we, mer, kper pepe, pe ya kusu inyaregh sha a we ye. Kper ka sha mi? Oh! Ega, ya u bo, Ajio. U kaa, u za ken tsaagh ga ma, u ôr iku. Nahan a numa ya je, a fera. U kaa ve we, mo m kaa me, pe, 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 ve nyôr her a mo. Sha mi, m ungwa, mo igen je, m kende ne ôr ve, kaa nahan. Ôr ve, ape, ngôôr ka je mo mough. Mba tsa kpen kpen er u fie kpen ya kunya u takpe lu mangere a tsa, takpe lu kungure ife, takpe lu hembe wenda, kpa hembe ga, mba tsa kpen kpen manger. Amen ko jiva. Or kwagh ikeghe. Ne u kaan. Mine nemen. Mu nan shi ka dondo a mimi kpa. Or kwagh ikeghe. Ne kuzumba. I ku ne ka ku wase ga. Ka ku we. Kpa shi. Ne u kaan mban. Ne mba kaan ne, Asa kusu su wo ku ne ata. Ene. Lo kan. Nahan m ngu pinen ne me. Man se m zende hen ijiir ne shin a shin. Ka me kôr ijir a Ogomato. A ôr kwagh hike. Ogomato. Mo, sha mhen wam yô, i ku ne, ka ku u zeren u ôron gbem ga. Ngber ayôngo, kange kange sha ayol. Woo! Ka me kôr ijir a. Or kwagh ikela. Woo! Sha nahan ne mba kaan er: Wan ne, a wua iyol na dee? Ee, a wua iyol na. Nenge ve kwase wam. Oya. Dôghon yô, hegen u va dem ken kpishi. U ve shin u ve vough. A shi nenge, u ve, u ve yô, u ve u ve. Ka m soo mer, se hide se yem ken ya, u lu kaa, ce Terem, se sa lu keren. Nahan kwase wam, u nenge nena? Oya wam, mo yô, m maa ve a we, ma pe môm m ngu a mi u zan ga. Hanma kwagh u ôr cii, m venda ga. Mo kpa nyen m henen sha kwagh ne. Er kwagh eren kpoo va kera lu a mi ka kasen u eren ga yô, se yem sha ya, se za kaha se. Lu ngu ishima fa eren. Hey, come on. Ora yô, tsô gema nyen se ngô a lo. Man u doo, va due hen mo yem. Er la ka ngu uma ga. Ka nahan m yen ne me. M ôr ne er, doo wen a saan ku ye. Ora yô, nenge me tindi loho shin ityough cii, i ôron er ityough mba gwa saa yô, va na se ayange a en ityough. Ndi ngan tsa ôron ka mimi, cia hemba wam u takpe ve lu a mi. U mba tsa lun a u wan wam a, takpe pe ve ka sha mbi. U sa ka u ngi cia hemba wam u takpe ve lu a mi. U mba tsa lun a u wan wam a, takpe pe ve ka sha mbi. U sa ka mbi u tamen. Kwehe nia, mana nya kôron wana. Sôn kema logo velenga. Ngu nôngo ngam, me kper me paa ga, me za kuma. Ai, m sugh kwase wam. Ai, kwase wam u da nyi? U won idem u me va ôr. Ai, kwehe nia wam. I da tôôn tom. Oya wa i tôôn tom. Oya wa, Aôndo m sugh, Aôndo m sugh. Ka hanma ji? Tsua tôôn tom ka College of Education, Katsina. Aôndo m sugh, Aôndo m sugh, Aôndo m sugh. Aye, oya wam u ka me zere kondo u kasev lu zeren ne ga. Aôndo m sugh, Aôndo. Tom, se tom la ese se paan tor u makaranta. Paan tor. Kura gba doo, yawan, kura gba doo. Kpa una kuma iyol, Aôndo. Yawan, kpa una kuma iyol, ne wa se yam, ne wa se yam. Ai, yawan, Aôndo m sugh. Oh, yawan. Se ityô mba gba cii. Ior cii tindim ye. Mo va yô, ne nam tor nam i haa ven yô, ne nôôn. M zua ityô mba gwa cii. Er mo tor ne a kpe u nahan. M sôn u mba gwa mer, ne lumun yô, ese nen liam, shi nan nen tor ne. M sugh, mba gwa cii, ka mo m lu wan vesen hen mar u gwa ne cii ye. Nahan iyange ma i lu mo, man mbanusurun iyol ki cii ve, man mase wan ne ken we ye. Ka mo, ityavon u ger ne, u me ya tor ne i kwa ne ye. Ahii, ityô yam mba gwa, ka nyi ne lu kperen sha mkurem ma shin jime hwa? Er nan lu undun kpa Aôndo? Aluer se nahan kpa, se nahan kpa ka mba ôron kwagh a kpa Aôndo ga nahan, tar di vihi gaa? Ve mer tar nongo yem ne pe gban yô, mo m fa mer ya Aôndo kpa Tiv yô, ve ye kwagh tswen ga. A ve ya, ve na wan igba. Môm ka iye? Ei, môm ka iye ga. Ityô yam, wan u ngu a bia unu men. Mba di uhar tsô. Wan u nô ma u nô. Ka sember man mbayev. A mba u ne ka wan u sember gaa? Ka ityou kpa gema ka mbasember gaa? Shi nyian yule ka u nô. Er gea gba yan ya tor nahan, shi we yônso mbu umbur we, ngu a Ter kpa. Ne mba gwa cii, ne mba kwagh va zan va yan la pine ne kpa. Se ungwa, kpa se due diu, tsô se hide. Mbasember cii lu mo, se due ken hua, se er diu. Ve ka u tor, tor ne sha mimi, ka tor u mbayev. Nahan se kpe mkurem ma shin jime hwa gaa? Se na mbayev tor ve. Mbayev, mba na nen tor. Mbayev, mough nen sha, se due nen diu. Or a vior, se mbayev mba se mba bem lu kpaa, ka mbaatee man mbaazer, sha tindi yô, sha tindi yô, mbaazer vande yan tor, yan tor ne ka u mbaatee, nahan cii kpa tihombo a tser ne a uma mngerem. Nahan mbaazer ve kôr tihombo ve a ken ve a mi, mbaatee ve gba ve injô, shin ka nahan ga? Ka nahan. Oh, Ajio. Oh, Ajio, wan ase wan u se na un tor yô. A we kôr je va, va na m tor. Oh, Ajio, m na u cia hemba, wan u a je va, u lu ken toho la. Wajiro. Ei, ma to gôgô. Iti i kaa er, i du zan ken hua ga, man u due di u hire yô, ma na mase too, m na too ti. Ma too gôgô, m na u wan u a jighjigh gboko, u i yer er Ciambara. Tsô ngu hana? Wan la ngu ken toho. Yande Katsina, u eren tom u Uke. Yô, tindi, i za hide a na. Ka sha mi, kper je. Hanma u nan we we sha wan u ityô i tsuwa. Hanma u nan we we sha wan u ityô i tsuwa. Mama. Veto. M sugh ngôm. Ngô sugh wang wang. Mama, m yila u hen ya sha ityôkyaa ne. M yila u hen ya sha kwagh u kwase wam, man shi anmgbian wam tsô. Er mba ye tugh ne, ôr sha kwagh. Yange za hemen m fa mimi kera ga. Nahan yange yila anmgbian wam, zamber a na kaa mo nenge dum ya, dem kwaghbo wam. M yila u hen ya ka. U kpa yange u kaa mo wer, m da hide kwase wou mo m va na u. Yila u hen me ôr u ya. A soo u van ne, ve tindi atutu am, shi mba maren mba kwase, man a ve yange. A mo mough hen ve tar wam, za nahan, ka kuhan na, ne hide a na. Shin er hegen, mba ye tugh, m lu a kwase ugen nahan kpaa. Yange u mo da hiden a na ga. Hey, wang wang. Veto. Sugh u kpishi. Hey. Or dugh u ya wam u nyar a jighjigh de lu shin inya. Man nenge wan a ye tor. A lu eren tom tor tsembelee. A lu sôron asôr ya, kohol a kohol ya nahan. Shin a u er kwase ugen nahan kpaa, wan. Nen u kar wou la hide a kwase wou, kwase la ka u mimi a doo. Za pem pem hide a na. Ka hura tseegh we kpiligh u iyol ye. Man a hemen we. Ai! U duen. U nyar a jighjigh u ya wam. Er u shin inya nenge. Wan a ye tor. Ye fe u sôron ya na. Ônov hemen ve. Ônov ve keren. Akombo. Akombo pande ve. So. Kwagh tema la, mo tema inya. Eren tor, m fatyô u teman sha ikya sha ishigh you ga. Mo u teman sha ityô. Ityô. M fatyô ga tor, m fatyô. Er sha ishigh you kpishi. A tsen a yam na ken Katsina, shi u da lu sha ikev yam la, m lu ican kpishi. Ka nahan m ngu a zan la, m gema m lu a zamber a we, a we lu a dem kwaghbo wam. Gadia ye lu sha iyol. Akombo, mo u teman sha ityô. Mo u sha, mo u sha, mo u sha, kwagh mo u sha, mo u sha. Ngôm, ngôm, ngôm. Tema inya. Kwata kwa to yo shi dudene. Akombata ma wa wa ya lu otoka. Ma chi anda ya lu otoka. Ma wa wa ya lu otoka. Ma Cia mbayan lu ga, a tsa er kwagh u ior i kumbu gbe, kumbu gbe je ne, ka kumba tsa, ka kumba tsa, tsa er kwagh u ior i shi gbe je ne, ka kumba tsa, ma wa wa ya lu do ga, ma cia mbayan lu ga, ma wa wa ya lu do ga, ma cia mbayan lu ga, a tsa er kwagh u ior i kumbu gbe je, kumbu gbe je ne, ka kumba tsa, ka kumba tsa,